Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe. Jínjɔ́n ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Gbɔ̌cékúnmɛ Jezu tɔn, nǔ e go wɛ ma jɛ lɛ́ dó wɛ mi tunwun a? Agbomɛ Danxomɛ wɛ mǐ gosín, bó xwe awɔnlin gbejí ma to mɛ nɛ́ mi, bɔ mɛ e kɛkɛ́ ma nyɔ́ ná lɛ́ɛ é, yě fɔ́n zǎn bó kó ɖo gbɛ wezun nu. Yě ma jɛ fí ɖé có bó ní ɖɔ kɛkɛ́ cí zo bɔ xógóló. Hwi lɔ ma ɖo nǔ ɖě ná ɖɔ wɛ ɔ́, kɛkɛ́ towe ma nyɔ́ bɔ hwɛ ná mɛ lá hɔn lili a? Kɛkɛ́ kún nyɔ́ nú we ó bɔ nɔví ce hwɛ ná mɛ lá hɔn lili. Doo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasá. Un dó gbe we mɛɖaxó azɔnlóhɛn Xavier e è ylɔ́ ɖɔ Tozé Gbɛmahu gbɛ́ ɔ́ hún nú we. É ná cɛ́ nú mi lo gbɛ́ gbigbɔ nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa. Bɔ égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó Mawuxówéma e ɖo mǐ sí bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Bíblu é ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Nǔ atɔn é wɛ un jló ná ɖɔ dó Mawuxówéma mɔ̌kɔtɔn wú, bɔ nǔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná xlɛ́ vaan ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ kún sixú nyí adingban ó. Un ko ɖɔ é kún nyí adingban ó ǎ, amɔ̌ é sixú nyí ǎ. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí ɖɔ mɛɖé ɖo adingban ɖó wɛ ɔ́, ma kɛ nu ó, mɛxó lɛ́ɛ nɔ dó lǒ ɖé bɔ lé é ó nɔ zaan din ɔ́, jɔhɔn ná nyí bɔ è nǎ mɔ nǔ jɛ kokló aɖɔwe yonu. Xó énɛ́ e mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɔ́ nǔgbó wɛ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé Mawu ɖó nyǐkɔ ɖěvo bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hwenu. Nú hwenu ɔ́ ɖo yiyi wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ nǔɖé nyí adingban ɔ́ è nɔ tunwun. Égbé din ɔ́, gbɛtɔ́ alɔsɛ́xwǐbǔ ɖé lɛ́ɛ ɖe, bó ɖo nǔ wlán dó Mawuxówéma ɔ́ wú wɛ bɔ é nyí ɖɔ lé yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ́n wá mɔ do nú Mawuxówéma ɔ́ din bɔ adingban e ɖ'é mɛ ɔ́ flá. Mǐ ná tunwun ɖɔ lé Mawuxówéma mǐtɔn ɔ́, wěma e è wlán gbɔn tó é ɔ́, é ko ɖó xwe afɔ tɛ́nwe kanweko mɔ̌ din, bɔ wěma énɛ́ ka kpo ɖo te, bɔ é kpo ɖo gbɛtɔ́ sín gbɛ húzú wɛ káká tɔ́n jɛ égbé. Ényí ɖɔ lé hɛn jɛ́n wɛ Mawuxówéma ɔ́ gbɛ́ sɔ mɔ̌, bó xwe tótóbú énɛ́ ɖě e è bló káká wá jɛ fí din ɔ́, nú hɛn jɛ́n é gbɛ́ sɔ mɔ̌ ɔ́, éeǒ, mɛ e ná jó e dó bó ná sɔ́ ɛ sɔ́ nyi kpɛká mɛ ɔ́, é ná hwe ǎ. Lo ɔ́, égbé din ɔ́, nǔ e mǐ ɖo mimɔ wɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mɛ gěgé gěgé tlɛ ɖo sinsɛn ɖěvo lɛ́ɛ jó dó wɛ lɔ, lobo nɔ lɛ́ sɔ́ yěɖée sɔ́ kplá Mawuxówéma ɔ́ kɔ, agbɔ̌n ɖo wǔtu tɔn. Nyibú kúkú zin pípandɛ́, agbɔ̌n ɖo wǔtu e bó gblé kan. Mɔ̌ wɛ ɔ́ nɛ́. Nǔ wegɔ́ e un jló ná ɖɔ dó Mawuxówéma ɔ́ wú ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ wěma e jɛ Mawuxówéma nyí ɖo gbɛmɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě ɖó afusa Mawuxówéma mǐtɔn tɔn ǎ. Tɔ́tú wɛ zɔ́n bɔ un ka ɖɔ mɔ̌. Gěgé yětɔn ɔ́, mɛ e dó sinsɛn mɔ̌hunkɔtɔn wá lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ e jɛ́n nɔ nɔ xɔsá fí ɖé kpowun, lo ɔ́ nɔ wlán nǔ ɖě. É ma ka nyí mɔ̌ ǎ, yě ka nɔ ɖɔ lé Mawu sín wɛnsagun ɖé jɛ te, lobo wá dó wɛn nú émí bó ɖɔ lé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, wěma mɔ̌hunkɔtɔn é wɛ è nǎ xwedó ɔ́ gbɛ ná nyɔ́. Akpajlɛ́ yětɔn ɖokpó nɛ́ nyí Jozɛ́fu Sumitu nɛ́. Nya Mɔmɔ́ lɛ́ɛ sín gǎn. Nǔ ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n wɛ yě ɖó. Ɖokpó tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mɔmɔ́ lɛ́ɛ sín wěma, Le Livre des Mormons. Ɖěvo tíin bɔ è nɔ ylɔ́ La Perle du Grand Prix. Ɖěvo tíin bɔ è nɔ ylɔ́ Doctrine et Alliances. Bɔ ɖěvo tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mawuxówéma ɔ́ ɖésú, amɔ̌ ényí ɖɔ è tínmɛ ganjí ɔ́, yědɛɛ wɛ nɔ ɖɔ loo. Din ɔ́, atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, éyɛ́ nyí ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔtɔ́ gbɛɖe ɔ́, bɔ éyɛ́ nɔ fínɛ́ lo nɔ ɖo nǔ ɖɔ ɖ'ayǐ wɛ égbé sɔ égbé sɔ. Nya ɖokpó jɛ́n cí te, nya xwe 17 mɛ ví ɖokpó jɛ́n cí te lo wlán nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, bó dó sinsɛn énɛ́ wá. Mɔ̌ jɛ́n wɛ ényí mǐ yi byɔ́ malɛnu lɛ́ɛ sín sinsɛn mɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ mɔ ɖɔ lé mɛ ɖokpó géé jí wɛ é gbɔn bó wá. Bɔ mɛ ɖokpó énɛ́ ɔ́, nǔ ɖě éyɛ́ ɖɔ é ɔ́, bó ɖɔ lé Mawu sɛ́ wɛnsagun tɔn dó, bɔ wɛnsagun ɔ́ wá lobo wá ɖɔ nú émí é ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ pɛ́ɛ é jɛ́n ɖe, bɔ xó fó. Nú mǐ ka sɔ́ Mawuxówéma mǐtɔn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé xwehá nabí ɖé, ényí ɖɔ mǐ sɔ́ xwehá ɖokpó dó xwe 100 ɔ́, xwehá 15 nɛ́ ná nyí nɛ́, é jí wɛ è wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɖe. Tínmɛ tɔn nyí ɖɔ lé, ɖěe Mawu hun nu ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́, xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́ mɛ ɔ́, xwe afɔtɛ́nwe kanweko hwɛ̌ cóbɔ é wá sú nu tɔn ɖo Nǔɖexlɛ́mɛ sín wěma ta 22 xixa mɛ 21gɔ́ ɔ́ mɛ. Hǔn ényí ɖɔ gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛninɔ sixú kpé wú lobo wlán Mawuxówéma ɔ́ gbeɖé ǎ. Gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛninɔ sixú kpé wú lobo wlán Mawuxówéma ɔ́ ǎ. Hǔn énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ ényí ɖɔ è nǎ sɔ́ hunkpanta xó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, wǔ jɛ́n é vɛ́. Ɖó Mawu jɛ́n sixú kpé wú, lobo kpé nukún dó nǔ ɖokpó e ɖɔ gbé é ja bó ɖɔ oo ɖo dě ɔ́, nǔ e ɖɔ gbé é ja káká bó ná ɖɔ kpé ɔ́, Mawu ɖokpónɔ géé jɛ́n sixú hɛn nu mɛ, bó ɖiɖɔ wɛ kpɛɖé kpɛɖé káká bɔ é ná bló xwe afɔtɛ́nwe kanweko. Ényí gbɛtɔ́ wɛ é ko kú xóxó, é sukpɔ́ dó xwe 80, xwe 100 alo xwe 120, é ná ko kú. Hǔn é sixú nyí adingban ǎ, ɖó Mawu tɔn wɛ. Nǔ atɔngɔ́ e un jló ná ɖɔ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ ɖokpó géé wɛ wlán Mawuxówéma ɔ́ ǎ. Gbɛtɔ́ e wlán Mawuxówéma ɔ́, yě yi 40 mɔ̌, bɔ è ka ji yě xwehá ɖokpó ɔ́ mɛ ǎ; è ji yě bǐ dó xwehá ɖokpó ɔ́ mɛ ǎ. Nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ mǐ sɔ́ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ yě wa azɔ̌ ɖo hwe ɖokpó ɔ́ nu, amɔ̌ yě bǐ wɛ ɖo mɔ̌ ǎ. Jelemíi ɔ́, é tunwun Mɔyízi ǎ; Mɔyízi ka tunwun Jezu ǎ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Jelemíi tunwun Mɔyízi ǎ; Mɔyízi ka tunwun Jezu ǎ; Ablaxámu tunwun Jezu ǎ; có Jezu ka ɖɔ lě có nú Ablaxámu ná jɔ ɔ́, émí lɛ́ɛ mì ko ɖe. Énɛ́ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ è ní nyi hwǎn dó e, bɔ yě jɛ hwǎn fɔ jí. Énɛ́ ɔ́ vo nɛ́. Lo ɔ́, gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó 40, bó ɖɔ xó, bó ɖɔ Mawu xó, bɔ xógbe énɛ́ lɛ́ɛ ɖě è ɖɔ ɔ́, é ka sɔgbe ɖě bɔ dó ɖě wú lǐnégbé lǐnégbé bɔ é hun nu ɖo dě bó jɛ xó ɖɔ jí ɔ́, xó ɖěvo nɔ yí gbe nú xó ɖěvo dě, xó ɖěvo nɔ yí gbe nú xó ɖěvo dě, bɔ mǐ wá kpɔ́n káká a nǎ ɖɔ lé éo. Ényí ɖɔ gbɛtɔ́ jɛ́n ná sɔ́ alɔ tɔn lo ná wlán nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ hǔn, mɛ énɛ́ ɔ́, é ná hun nu, é ná jɛ xó ɖɔ jí káká ɔ́, ɖě ná gló e ɖ'é mɛ, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ lé ɖě sɔ́ ta ɖě. Nǔ ɔ́ ɖě ka sɔ́ ta ɖě ǎ. Hǔn, égbé ɔ́, nǔ atɔn wɛ un ɖɔ dó Mawuxówéma wú, bó ɖɔ nǔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ, hwɛjijɔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ é kún sixú nyí adingban ó. Nǔ nukɔntɔn e un ɖɔ ɔ́, un ɖɔ lé: Mawuxówéma mǐtɔn ɔ́, ó bló, wěma gǔdo tɔn e è wlán din ɔ́, ó bló xwe afɔtɛ́nnɛ kanweko. Hǔn, ényí ɖɔ lé nǔ wɛ nyí bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ ko flí xwe vawun ɖi lě e gbɛtɔ́ alɔ sɛ́ xwibǔ ɖé lɛ́ɛ cí te. Égbé din lobo jɛ nǔ wlán d'é wú jí gbɔn ɔ́, é ná ko sɔ́ kpo ɖo te ká bɔ yědɛɛ ná wá mɔ ǎ. Nǔ wegɔ́ e un ɖɔ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé: xwehá, ényí ɖɔ mǐ sɔ́ xwehá ɖokpó dó xwe 100 ɔ́, xwehá 15 mɔ̌ é wɛ è sɔ́ dó te, lobo wlán Mawuxówéma ɔ́ ná, gbɛtɔ́ ɖokpó géé sixú sí te, lobo nɔ gbɛ mɛ káká nú mɔ̌ bó wlán nǔ toto énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ǎ, bó ɖɔ nǔ toto énɛ́ bó nɔ kɔn, bó xwe bɔ bǐ xwetɛ́ bɔ ɖě bɔ́ dó ɖě wú ɔ́, a mɔ kpɔ́n ǎ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, e un ɖɔ yɛ wɛ un ɖɔ lé: gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó 40 é wɛ wlán wěma mɔ̌kɔtɔn, lo ɔ́, ɖě ká bɔ́ dó ɖě wú bɔ ɖě xwetɛ́ bǐ xwetɛ́ tlílí káká sɔ́ yi, bɔ ɖě sɔ́ ta ɖě ǎ. Ényí mɔ̌ hǔn, gbɛtɔ́ ɖě ka sixú bló mɔ̌ ǎ; Mawu kɛ́ɖɛ́ jɛ́n sixú bló mɔ̌. Oo, din wɛ hǔn wá agbají ɔ́ ɖíe. Ényí ɖɔ lée, mǐ ko jɛ wú din bónú nǔɖé ko ɖo mǎ mɛ ɔ́, nɔ ce nɔ ɖɔ wɛ ɖɔ klukpɛ́ lɛ̌kɛ́tɛ́ goli ɔ́, é ná wá ba. Lobo mɔ mi kpódó yɛ̌yi kpó bó ɖo mi mɔ mi wɛ lě ɔ́, mɛɖaxó Charles Danda asúkanyíkɔ tɔn nɔ nyí Charles Kelistrɔs. Éyɛ́ wɛ ɖo fɛn xwedó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ ɖo dɔ̌n bɔ mi ɖó ɖo nyɛ Hwɛtɛ́hu Hunsa sín gbe se wɛ. Afintayinu.